Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pouli he pō nei. Fakamua, toko 26 e tau pasese ne hoko mai ke he motu he vakalele he magaaho he aho i ne afi. Ko e tau pasese fakahiku a nei ke nonofo puipui ke he ha lautolu a tau loto kaina ke he 7 e tau aho. Amanaki atu ke he aho 27 he mahina nei ha Iuni, ka hohoko mai ai e tau pasese ke he motu, mo e nākai fai puipuiaga. Kamata mai he vakalele ka hau he Aho Gofua 27 he matahiku he mahina nei ha Iuni, to nākai nonofo puipui e tau pasese ka fenoga mai ke he motu. Tumau agaia ni e tau aho 1, 3, 5 mo e 7, ke taute e tau siviaga Koviti he tau pasese ke he fale gagao he magaaho nei. Ko e fakamanatuaga ke he tau tagata ke fakatumau ke leveki mo e puipui ha tautolu a motu mai he gagao Koviti, mo e muitua ke he tau hatakiaga mai he tau ofisa he faahi malolō tino mo e fakatufono. Nākai fiafia e fakatufono ke he lekua ne tupu ke he vakatoga futi ika mai he motu ko Taiwan, ne pē ai ke he uluulu i Beveridge. Ha kua tuaha, kua tugi pauaki e vakatoga ke he faahi tapu kua mole. Mo e kitia ai he tau ofisa fakatufono ne o atu ai ke taute e taha hokotaki, mo e moua e vakatoga kua vela ai. Pihia he talahau mai he Palemia ke he leo taogo he aho Falaile faahi tapu kua mole. Pehē mai e Palemia, ko e gahua lahi ke taute e tau kumikumiaga, mo e pota e taha hokotaki ke ta atu ke he tau fakafiliaga. Hagaao ia ke he lekua nei ne tupu ai ke he tau vala tahi ha Niue, ke he uluulu i Beveridge. Hanei e Palemia, Lilifu ko Dalton Tagelagi, ke he fakaholoaga News of the Week mo Esther Pavihi, he aho Falaile he faahi tapu kua mole. E fakamua, ai fiafia lahi au, e takitaki, pihia foki mo e Fono Ikipule ke he mena ne tupu. Ti ko e tuga nei ia, ke he aho ne afi ne moua e mautolu po ke fakatutala ai mo e takitaki leoleo ne hoko mai, ne o atu ke fakakia atu mo e liliu mai, mo e ha lautolu a hokotaki. Mo e higoa e tau onoonoaga he o atu ki mua. Ka e tuga ne iloa fakalaulahi ha mautolu, hoko atu a lautolu kua vela tuai e vakatoga nei. Ti nākai hagahaga mitaki ke fakatata atu ki ai. Ka e ha lautolu ni tau lali, e moua he falu a tau koloa, po ke falu a tau hokotaki ke ti amata, mo e higoa e falu a tau mena ke lagomatai, po ke taute ke he tino ia po ke he vakatoga ne toe hifo. Ti ai hagahaga mitaki tuga ne iloa e tautolu. Ko e tau mena nei, to amanaki foki, ne afi ne fakamooli ai he Fono Ikipule, ke kumi atu ke he tau pulotu i fafo, ki New Zealand, Maritime New Zealand, ke lata ai mo e ha lautolu a tau onoonoaga ki ai, mo e hokotaki mai ke he Fakatufono Niue, ko e higoa ha tautolu ke taute, ko e o atu ka ke fakameā, po ke uta kehe, tau fakamanatu pihia, ka e mafiti ha tautolu a o atu, po ke magaaho ne logona ai ha kua pē, ka ko e mena ni a ne, ka to kainaka kua vela tuai, ti ai maeke ha ke hoko fakatagata atu ki loto mo e taute fakalaulahi atu e tau kumikumiaga. Pehē foki e Palemia, uka e tau fakaholoaga ke lata mo e tau gahua nei, ati kumi lagomatai atu a lautolu he Fakatufono ke he tau motu i fafo tuga Niu Silani. Pihia e tau tuaha, ka nākai, ka ko e tau mena oti ia ha, to fakaopoopo, ti tuku mai mo e iloaaga he tau tagata. Ko e mena ne uho ia ke taute mua, mui mai he nai e ha tautolu a tau mena ka lauia mai ha ko e fekau nei ke he matamaka ia, ke he motu ia ha tautolu, ko e taha tupetupeaga lahi a ia foki he Fakatufono, ti ko e nai ne kumi atu ki fafo ke lata mo e ha lautolu a tau lotomatala mo e tau pulotu. Ko e higoa e lakaaga mogonei ke lata mo e tauteaga ia tuga ne iloa e taua. Ka e tau tauteaga nei, lauia foki e tau fakatotogiaga tokoluga. Ti ko e nai ia ne kua ole atu foki ki Niu Silani, lata mo e lagomatai, mo e pihia ka e mua atu ke he fakatupeaga, mo e onoonoaga ka ha ke he tauteaga ia. Kua amanaki ai e Fono Ekepule ke fakahoko ha lautolu a fonoaga fakamua ke he tau poko Fono Ekepule foou he Fale Fono 2 i Halamahaga, fakahoko e fono ia a pogipogi. Mahuiga e fono ha ke logona e totouaga ke toluaki ke he Fakatufono Fatifatiaga Tupe Fakatufono 2022. Ko e aho pogipogi ke he Fono Ekepule ka logona ai e tau fifiliaga he Komiti Hakahaka ke he pepa tupe, mo e ha lautolu a tau pulega ke lata mo e Fatifatiaga Tupe Fakatufono ke he tau foou ka kamata he mahina ha Iulai ke he mahina ha Iuni he tau ka hau. Ko e fakatufono fakalatalata ne tuku atu ai ke he Fono Ekepule kua mole, kua fakamau e Fakatufono ke fakamole 56.9 miliona tālā, 12.5 miliona tālā he tau tupe ne kū mai he tau tupe moua. Ko e mahina kua mole ne tuku atu ai he Palemia Lilifu ko Dalton Tagelagi e fatifatiaga tupe nei ke he Fono Ekepule, ka e nākai fai fakahuiaga mai he ofisa he faahi tānaki tupe mo lautolu e komiti ne fai gahua ke he pepa tupe fakatufono. Ko e tau fatifatiaga tupe nei, ta atu fakahako ni e tau tupe manako mai he tau takitaki he tau faahi gahua ke he tau lilifu he Fono Ekepule. Kua poaki ai he Fono Ekepule kua mole e komiti hakahaka he pepa tupe ke fakatutala mo e tau takitaki faahi gahua ke hakahaka e pepa tupe nei, kau fakalataha ki ai e hukui tohi kupu he fakatufono, takitaki he matakau pule gahua mo e tohi kupu he tupe fakatufono. Ofogia mo e nākai la talitonu ia he tau tagata he maaga ha Mutalau e ogo he mauku ne logona ai ke he pogipogi i ne afi, kua mole e moui he taha lima gahua he maaga. Ko e taha he tau takitaki maaga ke he tau tau kua mole, ko Edward Patrick Sietu, okioki a ia he pogipogi i ne afi ke he fale gagao Niue Foou, 34 e haana tau tau moui. Ko Edward Patrick Sietu, tokologa ne iloa ia ko Aki po ko Etu. Ko e taha he tau lima gahua ke he matakau takitaki maaga ha Mutalau. Kamata ia ko e taha he tau tufono maaga he tau 2012, 25 ni e tau tau moui haana he tau magahala nā. Gahua ia ke he takitaki maaga mai he tau 2012, ke hoko ke he tau kua mole 2021. Ko ia ko e hagai takitaki he tufono maaga Mutalau he tau 2018 ke he tau 2021. Nākai liu a ia tuku haana higoa ke he tau viliaga he tau kua mole. Ko Edward Patrick Sietu ko e tama taane ha Pete Sietu mo e haana tokoua kua okioki ko Etuata Sietu. Ko Aki ko e hoa he loga e tau tau ha Satini, Juliana Tanaho Togahai. Kua mafola e tau fana paula ke he kuali i Tafalalo ne fakahoko ai he afiafi Lotu he faahi tapu kua mole. Pehē mai e matakau Downers, fakaaue a lautolu ke he matakau gahua sivolo mo e kuali he fakatufono ke he tau lagomatai. Hanei a Saraia Magaoa mo e tau vala tala ia. Ne hoko mai pauaki e tagata fakapā paula mai Niu Silani ke taute e tau gahua nei ma e matakau Downers. Kua fana paula foki e matakau he aho Falaile kua mole, he talahau mai he takitaki gahua ha Downers ko Craig Smart. Amanaki ke liu fana foki he matahiku mahina Iulai, po ke mataulu he mahina Aukuso. Pehē mai a Smart, ko e fakatai ke he 20,000 tone makatea kua amanaki ke tāvili, ke lata mo e tau gahua lalahi ke he malē vakalele. Kua amanaki ai e faahi gahua malolō hila ke tamate e hila ke he maaga ko Alofi Toga, ke he magaaho he aho pogipogi, aho 15 he mahina ha Iuni, to tamate e hila kamata he matahola 7 ke he 11, lauia ai e tau matakavi i Halaika ki Tufukia. Ko e tau matakavi ka lauia ai kamata mai i Halaika ke hoko atu ki Tufukia. Ko e tau kakano ati tamate ai e hila ke he tau matakavi nei, ke fakafoou e tau kave hila kua lekua mai he aho Tapu kua mole. Tumau e tau hatakiaga mai he faahi malolō hila, ke leveki atu e tau koloa tuga kua moui agaia ni. Tokologa e tau tagata ne kua tolo atu ai ki Tuatea he aho Faiumu he faahi tapu kua mole, ke lata ia mo e aho fakatātā he maaga ko Hakupu Atua Fineone. Kamata e fakaholoaga he aho mo e falu a tau fakamatalaaga mai he falu ia lautolu, ko e takitaki he tufono he maaga, Enterprise Mautama. Pehē e matua ko Pitasoni Tanaki ke he haana fakamatalaaga, kua amanaki a ia ke fakatumau e tau aho fakatātā pehē nei he maaga ke fakaholo ki mua. Ti tuga na ia ka liu ki tua ke he kamataaga he aho nei he maaga nei, ko e tau ke 52 aki a nei, ne fakahoko ai e tau aho pehē nei ke he maaga nei. Taha he tau matapatu manatu kua fakakite ke he aho, mai he takitaki fuata he maaga ko Raquel Tanaki Niu. Ke he fakatufono lilifu he aho, fakamolemole, manako ke ole lagomatai atu, lahi po ke tote, ke taute ha mautolu a poko faofao mo e poko fakaako he tau fanau fuata he maaga. Kua maeke e Palemia Lilifu Dalton Tagelagi ke fakakite ke he haana fakamatalaaga e tau manatu lagomatai ke he tau fuata ha Hakupu. Fiafia au ke fakakite atu pehē, tuku atu e Fakatufono 10,000 ke lata ia mo e gahua ia ha mutolu ne onoono ki ai ke he fale faofao tino. Nākai ko e mena foou. Ha kua fita foki e fai lagomatai e Fakatufono ke he taha maaga foki, ke he matagahua ia ni ke he tau fanau fuata. Fakakatoa mai he fakaholoaga e tau koli fiafia mo e tau feua sipote, tuga e tā tika mo e feua netepolo he tau fifine. To lahi e fiafia mo e fuluola e aho kua kau fakalataha e tau tagata ki ai. To taha e fulufuluola he tau aho he aho fakatātā he maaga ko Hakupu Fineone, amanaki e matakau fakapuloa ke tuku e tau fakaholoaga he aho fakatātā he maaga ko Hakupu ke he TV Niue he afiafi Faiumu, faahi tapu nei, matahola 6. Ka e pihia e tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pouli he pō nei. Amanaki atu ke he afiafi Tuloto ke lata ia mo e tau vala tala tutupu faka-Peritania. Ka e tuku atu e tau ui fakamonuina ke lata ia mo e pō, monuina e pō, nonofo ā.